Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mơ nai hau nơ man Kungseng mai nai, lu chong, lu phala Khancham, lu khau tong won song bon, lu lek lu lai, lu lek phala sangkan, lu ton puthi Khancham, lu kok ti na khau, nang mu lek eng. Tang mơ nơ chong mai, khơng song khơng tư, Khancham chau alu taka ami taka lu. Chau sala khau na si, kok pi mai, lu sofa ka, lu chair ka, lu ti nang kat ka, lu phian ka. Hau nai hau mai hau tang mơ, hau wa tana abo, abo na ki, au kum kum si, an ta hang tala ma yang si, lu na mai, hau wa tana abo. Ko pơ nai si hau mơ nai ne, nơ man Kungseng mai long kan na, ki lai pi lai nơ bon ha hem si ma ka. Mơ nai ka nai ki hau sathan tam ti lu chong ka, lu phala ka. Mơ nai ka nai ki poi sat na si hau. Nai si hau mơ nai ne, po me pi nong, ok mu khom la thek ok ma bang au tau si, mơ nai ki Khamseng hom la lu tang het tana tang lu, Khamseng kan het poi sat an nan mai nai ke sam la chong hau wa wai. Dānakathāmeva. Dānaṃ saggassa sopānaṃ, dānaṃ pātheyyamuttamaṃ, dānaṃ ujugataṃ maggaṃ, dānaṃ mokkhapadaṃ varaṃ. Pu taka mi taka hau, hau tang mơng si ka ko mơng kang mai, hau tang mơng si ka ko anicca sapho, hau ma man ma tieng. Wan nơng ka nai ke hau pơng ko la wa phi ka tu ka pia ka hai ka. Chong an hai hau pu wai na hau ko la ma man ma tieng ka. Khơng an hai hau lu wai na hau ma man ma tieng ka. Ko pơ nai si ne hau mơng kang mai hau ma si, hau pơng eng phla tra sangkha, pơng eng tana tang lu, pơng eng sin, pơng eng tham, hau hai si wa u. Kan tang pin pin ne hau cha au mi, au nam si hau cha wa u. Nai ko pơ nai si ne hau mơng kang mai ma hau mơ ne ko, hau pu pun, hau pu lot, hau pu thưng hau mơng hong pha nippan na wa kha tang ni. Tang ni mai, ngai hau ne, ngai hau lu tang wang tang ne, tana ne sang ni tu ne ke, phla pin chau wa ne. Ngai wa ngan ni dānaṃ saggassa sopānaṃ. Tana hau khung lu khong tang hau, hau ka sang ma ne tu ne ke. Pin kai ho ka lai mơng phi, hang cha khơn ka ne ne kan nam ma tu ne. Dānaṃ saggassa sopānaṃ. Dānaṃ pātheyyamuttamaṃ ne ke, sangsara mai hau hi hi yau yau si, cho lơ chat lơ pho lơ kha lơ hau tu pun tu lot hau wa mai pin. Tai pin phi o pin kon pin ne mơ tơk sang ne, ama mai hau wa sangsara hi hi long yau long san ne. Ama limit mi yang, kha lơ hau tu u ne, hau ma tong. Nai ke wong kang sangsara mai hau ha pu kin, ha pu nung, hang cha kin, hang cha nung, hơn ye ne hau la. Ngai ama mai wa dānaṃ pātheyyamuttamaṃ, na ha hau hom mai, sangsara mai hom mai, hang cha kin, hang cha nung. Chalik tang kin, li son pa ni nang kan hau hom mai, kha wai nam nang ama nang kan nam ma tu ne, hau pưn pan pưn, lu tang wang tang. Dānaṃ ujugataṃ maggaṃ. Dānaṃ ujugataṃ maggaṃ ne ke khun tang. Khun tang an hau ta ka tang ni, mơng phi mơng sang, mơng hong pha nippan, khun tang an ma mai tana nan ne hau mai. Khun tang man mi hau, nat hau, au nan hau, an pin tong ngo nan ne mai, lek lek ngok ngok ne hau ma thim chang, ai ke khun tang mai hau man mi hau, au nan hau nang kan nam. Tana akyo tana hau. Dānaṃ mokkhapadaṃ varaṃ, dānaṃ mokkhapadaṃ varaṃ ni, tana nan ne ka sang ma ne tu ne, tana khun tang an hau ta pun ta lot, ta thưng mơng hong pha nippan, au thưng hau, au pun hau, au lot hau nang kan nam. Ngai si phla pin chau tanakatha mai phu dai khai, ai ke ma meng hai hau ne. Hau hai hau het dong di na, puk chong puk kan na. Tana apong hau au kum kum lom lom si, hau lu na hau hang cha khơn ka nơ. Tong thammata tana ne wa hau kơi, to hau na khwam mai hau kha lơ ke pi hau, to hau no kha lơ ke pi hau, to hau kha lơ nai nak nak nong nong. Nai ke hau ok cha hong len ne hau ko la kha lơ kai nam ne, tang kap chaư ne e nam wa san. Tang kap chaư ne hau e nam na san, tang tem son ne e nam. Pon ko yang, pon ko yang mi, pon ko wa kap chaư, pon ko wa kap chaư. Hau po samphali, hau po thing, hau po control ne, hau kha lơ nai yap, ama ne hau man nak long san. Nai ke hau lu hau tang hau pan hau pưn mai, lu hau nai ke kho chaư ne hau mau ka piu ka chom ka piti. Nai ke piti ne ma si, nai ke hau tana nai wa ne, hau pen pan pen, amu an mau, amu an khin ka noe, kai ho ka lai nan kan si, khin ka noe si. Nai ke hau, tu hau ne kine, hau mai lopha tosa moha ne, e nak, tu hau ne e nak. Nak ne ke khing an nak ne, long thamada mai kine, hau nak mai khot wai, mai na khot, hong lo la khing an chum ka, khing an tuk ka ta sa. Nai hau ko na tana sila mau na ne hau pu mi kan ne. Hau la lopha tosa moha ne, u an hau pen pan pen ne, thi chun ne, miang ke. Hau nak si ne, khing an nak ne ke, wa tuk ka ta. Lopha tosa moha ne ke la, hau ngala, tirisan, pitta, asurike si ka. Ne ko pen nai si hau mai phra pen chau sang wai, tanang sakata to panang. Hau pen pan pen ne, chau pa chau ko mau ka, chau pa chau mai lopha tosa moha ko yom ka. Yom ka ngai si, nan khing an mau khong nan si. Kai hok ka lai nan si, khin ka noe, pen nan khin ka nan si. Ngai ke ya, hom chelek tang ken ko ne hau pai. Tana ne hau pu mayang kane ke mung ka me ma si hau ti lu ka sang wa mayang. Kun an ngun kham mayang ko mai ko ting manai. Kha lu kha tang ko manai, kha hit akiu ko manai. Khup ka wai phala ko manai. Pun kha ka mung si hu, mung ti kham, mung mong, mung mat, khup ka wai phala ko manai. Ama se hau wa lison pani, hau lison pani pu mayang ke ne. Kat kai manai. Nai ke meditation center na hau mai hau khup ka nang sati ko hau, ngun kham mayang ke manai. Koi an manai kham manai ke ne te hit amu akiu na. An manai kham manai ke na te hit. Manai kham manai ke, ngai kham ngai ke si te hit. Ama khau ne amu akiu ne, tang khau ne kai kan nung sa. Nai ko pu nai si ne, tana na si wa ne, amu akiu tana na si wa, kon an tana miang na hau ke la, tana miang ne sen maga, tang amu akiu, long kuso akiu, mu pi mu sang ko, au kai kan nung nam. Nai ko pu nai si hau ne, sangsala na mai nai hau hang ka, hang ken, hang pai, hang suri ne hau na, na hang ko hau. Lu pen pan pen nan ne tana ne hau, hom wai puk wai, nang kan si na hang pa chau sangsala mai ken. Ama mai si nai hau wa, ngai ke me khun tang hau, nak khun tang hau, tana ne, hau pu la, ka ti ni ne, hau ma mi hau, mau lik, mau ngo, mau chai si, mau tu thang si, hau ma au ka hau. Ngai ke kalang mai kane ke cham ma tara, pu tara, ma ngian, pu ngian ne. Long akiu tara ne, hau mai choi kap, choi u, choi hong si, mu hau pha ni pan man ko au tiang hau nai nam ne si. Nai si ho wai khai wai si. Nai si manai si ka ko ne hau ne, poi sat, poi lu chong mai, ne hau. Piti si tana si, au sot hang tang si si, manai ne, hau chau alu taka chong, chau alu taka phala. Khan cham chau alu taka na eng na, nang mu na. Khan cham na kau kok ti na. Lu tia nam ka lu plis. Lu sopa, lu tanam, hau tang mung ko na hau. Hang cham, lu ti phala, lu ti tara, lu ti chong sangkha ko si, tang mung ko. Akiu tana apong nai nai nam na si. Akiu ne yau lo nam na si, ngai si ho, ngai si ka ko ne. Hang tara tai hau cho kap si, hau ne au sot ma ko. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ cetiyaṃ pitānaṃ vihāraṃ sālāyaṃ thūpaṃ bodhirukkhaṃ tathāgatāni savimānaṃ ratanānaṃ labhanti. Nang nai pali to chau phu kho wai pun sok katha kham kham. Hau an khon lai chai nang phan thom ngiap ngiap son chau nam chau hi ching ti phala pha pong kam to chom nai yau. ၽိၵ်ႉၶဝေး ၸမ်း ဝႃႈတီး လုၵ်ႈႁဝ်း မဝ်ႇၽႃႇ ဢရိယႃႇသင်ႇၶႃႇ ၵူႈၸဝ်ႈတင်းလူင်၊ ယေႇၼရႃႇ သင်ၽႂ် ၸေႇတၼႃႇသတ်ႉထႃး ပွင်လူႇယိူဝ်ႈတၢၼ်း သၢၼ်ႇသႂ် ဝၼ်းၵႃး ၵိူဝ်ႇမႄႈႁၢမ်း ၶတ်းသၢင်ႈ။ ပုတ်ႉထႃႇၼမ်ႇ ဝႆႈလင်ၸိၵ်းတႅင်းသႅင် ငဝ်းငမ်း ၽုမ်းသၢမ်လူင် သုင်ပႃးၽြႃး ၶိုၼ်ႈမိူင်းၸွမ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ။ ၸေႇတီႇယမ်ႇ တီႈဢၼ်သၢင်ႈသႂ်ႇ ထၢတ်ႈတေႃႇမွႆတေႃႇ တေႇတင်ႈၸေႇတီႇ ၽဵင်ႇငီး ဝႆႉထူၼ်ႈသႂ်ႇ ၽိုၵ်းၽၢၼ် ၵွင်းမူး။ ပီႇတႃႇၼမ်ႇ မေႃးၵႃး ၸႃႉ ပိၵ်ႉတၢၼ်ႇ မၼ်ႈၸဵင်ႇလွမ်ႉ လူႇၵီႇ ၽေႇပၼ်ႇ မုင်းငမ်း။ ဝိႁႃႇရမ်ႇ ၵျွင်းၵၢင်ဝိႁႃႇ သႅၼ်သႃႇၼီငၢမ်း ၸမ်ပၼ်ႇ ယၼ်ႇၸွႆႉ ၵိူဝ်ႇၵျူဝ်ႇပမ်ႇပူႇတမ်ႇ။ သရႃႇယမ်ႇ ၸရွပ်ႈ မၢၼ်းတၢပ်ႈ တၼ်ႇသွင်း ပွင်ႇမႄႈလူင်လႃႇ ၵျူဝ်းၸႃး တင်းပႃးၵိူမ်ႇတႅင်းသုင်။ ထူပမ်ႇ ထမ်ႈၵၢင်ဢုမၢင်ႇ ၸဵတ်းၸၢင်း သၢင်ႈသႂ်ႇ ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈ မွႆထၢတ်ႈ ပႃး ၵႅၼ်ႇၸဝ်ႈ ႁူမ်ႈႁူပ်ႉ ဢုပ်ႉပိူင်ႇ သၢမ်ၶူင်း။ ပေႃးထိရုၵ်ႉၶမ်ႇ ပုၵ်ႇတူၼ်ႈယွင်ႇပၢင်ႇ ၸဵတ်းၸၢင်း ပွႆးမျတ်ႉ တူၼ်ႈလမ်းႁွင်ႇ ပေႃးထိ။ တႃႇထၵႃႇၼိ ၸႃႉ ၶုတ်းၵေႃႇ ၼမ်ႉမေႃႇယေႇၵၢၼ်ႇ ၸူၼ်းၸၢင်း ယိူဝ်ႈတၢၼ်း ၼင်ႇၸႂ် မီးၵိုတ်းႁႅၼ်။ ၵႃႇရဝေႃးၸ သင်ဝႃႈၽႂ်လႄႈ မေႇႁဵတ်း ၵျူဝ်းၸႃး ဝၼ်းၵႃး ၶိူင်ႈတၢင်ႇ တၢၼ်းပၼ်လူႇ၊ တေႇၼရႃႇ ၵူၼ်းဢၼ်ႁဵတ်း ပဵၼ်လူႇပဵၼ်တႃႇၼမ်ႇ တႃႇၼ ၸႂ်ၽူဝ်ႇ ႁႂ်ႈၶဝ် ၵူႈပၢၼ်ပၢၼ်။ ရတၼမ်ႇ ၸဵတ်းပိူင်ရတၼႃႇ ဢွၵ်ႇ ၸႃႉ သူၺ်ႇငူၺ်ႇ ၸၢင်ႉမႃႉ ၶႃႈမွၼ်း ၽွမ်ႉၵူမ်ႈၶွၼ်ႈ ပီၸူင်ပီၸီး။ ဝိမႃႇၼမ်ႇ မိူင်းၽီတေႇဝႃႇ ၼတ်ႉရႃႇ ၶွတ်ႇပဵတ်ႈ ဢွၵ်ႇပဵၼ် ပဵၵ်ႉမၢၼ်ႇလၢႆတၢၼ်း ႁေႃသႅင်ႁေႃၶမ်း သူၺ်ႇၼၼ်း တီႈၶပ်ႉတင်ႈ။ လၽၼ်ႇတိ တၵ်းၼႆႈ ၼင်ႈၸမ်း ႁေႃၽၢၼ် မၢၼ်ႇၸီး ၵႃႈၵီႈ ၼၢင်းဝဵၼ်ႈ ၸဵၼ်သွၼ်ႉ ႁၢၼ်ႉမိူင်းၽီတေႇဝႃႇ။ မဝ်ႇၼႆႈ ဢွၼ်ႇယၢၵ်ႈ ႁေႃၶထၢၼ်ႈၼိူဝ် မဝ်ႇမီး ၸမ်းၵိၼ်ၸမ်းၼုင်ႈ ပျေႃႇၸွၼ်ႇ တူဝ်ၸႂ်သူႈ ၶျၢမ်းသႃႇ မူၼ်ႈသိူဝ်း ၼၢၼ်းယၢဝ်း။ ၵႃႈၼႆႉ ၽိၵ်ႉၶု သုၶမိင်ႇ တတ်ႉလိင်ႇ ပိင်ႇၺႃႇသီး ၵူႈၸဝ်ႈ ၼမ်လၢႆၶဝ်ဢိူၺ်။ ၶုပ်ႉၼင်ႈ ၶပ်ႉၼင်ႈ ၶူမ်ႈတူမ်ႈ ၶွၼ်ႈထမ်း ၵၢႆႇသၢႆၶၢမ်း လၵ်းႁႂ်ႈတွင်းဢဝ် ၶၢမ်းၶုၼ် မုၼ်သုင်ၽြႃး မႃးၸႂ်ၼေႃ ၶူဝ်းပေႃးထိုင်ဝၼ်းတၢႆ ၵိပ်းသႂ်ႇ သၢင်ႈမတ်ႉၼႆႉ ဢဝ်တႃႉ။ သင်မၼ်း ဝႆႈလင်ၸိၵ်းတႅင်း လိူမ်ႈပႅင်း သၢမ်ၽုမ်း မုၼ်သုင်ၽြႃး ၶိုၼ်ႈမိူင်းၸွမ်ၶေႇမႃႇ။ သင်ဝႃႈၽႂ်လႄႈ တေႇတင်ႈၸေႇတီႇ မွႆမျတ်ႉထၢတ်ႈ ၸဵတ်းဝင်း ၵႅၼ်ႇၸဝ်ႈ သတ်ႉထႃး ပွင်တၢၼ်း၊ ဢိၵ်ႇၼူၺ်ႈ ပိၵ်ႉတၢၼ်ႇၶၢဝ်ၸၢင်း မျတ်ႉမျတ်ႉ ၼႃႈၸေး မေႃးၵႃး ၸႃႉ ၵၢင်ႈသူႇ သုင်ၵီႇ ထီးသႅင် မုင်းငမ်း၊ ၵုပ်ႉႁွမ်း ၵျွင်းငိုၼ်းၵျွင်းၶမ်းၵျွင်းသႅင် သင်ႇၶႃႇတီႈၼင်ႈ၊ ပုတ်ႉထႃႇ ၶဵင်ႇသႅင် သၢင်းထူႉ ႁုၼ်ႇငဝ်းၶမ်း ၵႅၼ်ႇၸဝ်ႈ၊ ၸဵမ်တီႈထမ်ႈၵၢင်ဢုမၢင်ႇ ၶုၼ်ၽူး လိူမ်ႈတင်းၽီၵူၼ်း တီႈဢၼ်သႂ်ႇ သၢင်ႈထၢတ်ႈ သၢင်းထူႉ မွႆတေႃႇ၊ မဝ်ႇၽႃႇ ၸရွပ်ႈ သႅင်ပၼ်ႇ မူၼ်းယၼ်ႇယွႆႈ ပုၵ်ႇတူၼ်ႈလမ်းမျတ်ႉ ယွင်ႇပၢင်ႇပေႃးထိ၊ ယေႇၵၢၼ်ႇၼမ်ႉမေႃႇ ၶုတ်းၵေႃႇ ႁၢင်ႈတႃႈၼမ်ႉ ၵျူဝ်းၸႃး။ ၽႂ်လႄႈ မေႇႁဵတ်း တၢင်ႇလူႇ သူႈၵီႇ မီးၸႂ်တၢင်ႇတၢၼ်း ၼင်ႇၼႆ မႃးမိူဝ်း ၵႆႉၵႃႇ တၵ်းမဝ်း လွႆးႁွႆးၵၼ် ၼင်ႈၸမ်း ႁေႃၽီႁေႃၶူင်း ၸၼ်ႉၸႃႉၸၼ်ႉၸွမ် ၼိူဝ်ၼတ်ႉရႃႇ ၸႂ်သူႈ ပျေႃႇမူၼ်ႈ ယွၼ်းယွၼ်း ၵႃႈၵီႈ မဝ်ႇၶီ ၸိူင်ႉဝိူဝ်း ယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ ၸွၼ်ႇၶူဝ်း။ သမ်ႉလိူင်ႇ ဝႆႈလူင်သၢမ်ၽုမ်း ၽႃႇတီႈမၼ်း ပဵၼ်တူဝ် ၵႂႃႇမႃး ၶူင်းၵူၼ်းၵေႃႈ ဢွၵ်ႇပဵၼ် မဵဝ်းၽၼ်းယႂ်ႇ ၸႃႉ ရႃႇၸႃႇမႁႃႇ ႁေႃသႅင်ႁေႃၶမ်း ၼႆႈၼႆႈ ပိူင်ႇၼိူဝ်မိူင်း ႁဵတ်းၸဝ်ႈ။ ၵႆႉသႂ်ႇ ပေႉလႄႈ ပႃး ၸၼ်ႇငႃႈ လၢႆပိတ်ႉတႃး တူဝ်ၵွႆး ၼႆႈပဵၼ် ၽီၼီ ၵူၼ်းၼီ ၸဝ်ႈပိူင်ႇ ႁူႉပႃးႁၼ်ၸမ်း သၢင်ႈလီ ၸႃႉ ၼႃႈၼၼ်းၶမ်း။ သင်ဝႃႈၶဝ် ၼႆႈပဵၼ် တင်းပိတ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထႃႇ သႃႇဝၵ တိုင်းတၼ်း တဵၵ်းထၢၼ်ႈ သူးတွင်းၵေႃႈ ငၢႆႈငၢႆႈ တၵ်းၼႆႈ ပီၸူင် ၵုင်ႇပီးၶၢမ်းလၢင်း ပီးၶၢမ်းလၢင်း ၼင်ႇဢေးယွၼ်း ၼႆႈငၢႆႈၸမ်းယဝ်ႉ။ ဝႃႈတီး တၵႃႇၽႃႇ ၵူႈၸဝ်ႈ လၢႆသမ်ႇ ၶုၼ်ၼၢင်းၶဝ်ဢိူၺ်၊ လၵ်းၵွႆးၵွႆး တွင်းႁွင်ႈမွၼ်း ၼင်ႇတြႃးၸဝ်ႈ ၶႆႈဢဝ်တႃႉ သွႆးသူၼေႃ။ သာဓု။ အဘိဝါဒနသီလိဿ နိစ္စံ ဝုဍ္ဎာပစာယိနော၊ စတ္တာရော ဓမ္မာ ဝဍ္ဎန္တိ၊ အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလံ။ သာဓု သာဓု သာဓု။